Hello Mising régam. Nolu aidune aimane, nisoi aila dupé. Odokké ngosin aila dung, aila dulang. Sílo videongé akou, anu videongé akolopé nolum appíngéméi kumríksudung. Ngok amin Ronuj Doley, ngok channeldok amin Ronuj Doley tengani émtung, appíngé kabilang. Odokké sílo ngo mane baganso dung, bagansok dunam karondé hol, nolum agotdok video kídídé léngkantung, pat pungnam kídídém. Odokké su mane jitu mane kolom dia season, aru appíngéi kindak kolomém bidak ba, kintu kapé kolomém bidon, katupé kadak gom nongoluk Mising taniyé, jodi no inu dolulokké kal dumílo, kijani nok doludé bagan kama dibo pare, émdak gomsin nok kindak. Kintu kapé kolom bidoji, aru bagandém kapé mosídoji, édém tu nolu kinmapé, aru kangkímapé. Gotike sílo ngok i videosokki nolu kapayé, sílo sok kolomém bitíl dung, bolo. Su ngosin ajak bil léngkanyé. Odokké mane kolom bigél kapidang na. Kolom bigélam mane, akou dalém basi panamé. Su idé katok dalém basidung, idémpé jitu mane goli, pokko golidém mane, line linepé dudak tu. Jitu mane tani gíanggél pakdang na, éd golidém su sémpé mane basidak. Sémpé basilíkdak. Odokké tarik lidam tékpak líkdak akkém. Édémpé tékpu líkdak. Su édémpé basigél mane basigélam. Su basigélam, idémpé mane ponta modak pokko golidém. Odo mane tanidém ranmapé mabona. Akma amlo raddak idémpé kangkanopé golidém basilíkdakku kolom tékdak pisot. Odo idémpé basilíkdak, édé sin basil dung. Su bélék kolom tégla dung édém ajang ngo léngkanyé. Idé katok sémpé kolomdém bido. Belek belek system dudak kolom binamdokkésin. Dokké idém mane pat kolom émdo. Idé. Pat kolom émdo. Sémpé bido kolomdém. Oh, pangmangai. Tégdung. Idémpé tékpanam. Idémpé téggélamé ta pointdé lainyékupé odokké mane sodokké akou mane pakan pakannamdém pagbomyépé bo. Nohoi jano. Idémpé, mane biga systempé tégdang na. 1 bigat 2500, 2000, 1700 mane pat loi bagan tangnamdok loi aru kapi kapin system mane systemdokké agom duna. Su idé hol pat kolom, ibék dam 1700 toka biga, odokké hawa kolomdé hol 1300 toka, barung ngo su léngkanpé hawa kolomdé kapidakji. Idémpé tégbo panamé dé Mising régam. Sémpéna ngolu indung ko bona. Kahini idé. Agotdo yakan tani kídídém imodagané. Sim serung no ngolu Mising tanisin. Mane okkom ilaman taniéi nohoi jano. Nosin su kal dumílo nosin sesta tong nosin ilai. Gotike mane tani émnamdé appíngémé iladak, té tayé to jodi dél dula dumílo, dél arang mílo, idém bulum kapil ilama. Nosin sesta kor, nosin ilaipé, su gotike, sémpé appíngé ipanamé. Idém mane ngo idé, mane sekka aram na idém iya, gamusa asam, iya sutu. De Mising régam. Sémpé ajang nolum léngkannamdém ngo sesta korisu. Odok, videodé kapodang mílo. Jodi ajjoukolo no mane kindang mílo, kindu mílo, videodém like bilang, comment bilang, share kori bilang, odokké ngok channeldopé no anuk gíadu mílo idé gítoka. Ngok channeldopé anuk gíadu mílo no, please kumdanna ludung subscribe bilang ngok channeldém. Odokké mane anu ako videolopé, akou mane subscribe la lélang odo. Awe dém ase. Gotike jimantu nolum léngkan nolum léngkandu. Odokké mane ngok channel audé mane subscribedé ajak kom ila duna. Odok légang mane aipé asin sasin modot adung video ami molu tokuma émdak gom kapayé. পানীত নামিলো যেতিয়া তিতিমেই আৰু। Su idé jitu mane, idé, i jitu system sém téktu na, idé hol mane DS émdo idém, i téknam system sém DS émdo. Bík dam hol 2000 toka, odokké LP dokké 2500 toka. Su jitu mane LP dém idé idokké émpé tékyépé idok émpé. LP dém idokké tékpagyépé idokké bulu. Édém mane LP émdo, idokké ekdom mane LP émdo idokké tékpagyépé omanpé, odokké jitu bí odo jetia mane amíng kídídé idé bulu buram iyépé kekura kemura iyépé na, jitu mane burala okkai annédé kompé lenyépé bong, odo mane idokké ekdom mane téktu líkyépé bong, téktula bí anupé akou sahai ko. Idé bulu mane 2 bosorko bidubong LP binamé. Odokké su idé bulu aiyol dung. Su jetia mane idé bulu bural okkai iyépé odo mane idokké téksolíkyépé bong édém LP émdo idokké. Mane bolokké idopé 6 inchi ba 8 inchi hobo lage aru. Édém mane ba 1 foot holeu kotha nai. Édém mane LP émdo bona édém. Su idé pak dalém basil létumo kangkana uopé golidém. Basam na létung idém. Saulu kato. Idé hodokké mane idé amésé etella hawa kolom bitung. Sé amésé eteldagai mane édémpila hawa kolom. Mane tayé tayéngé uworo idé poridak bona. Édémpila idém hawa kolom émdo. Idé su ponta pakko basidung. Idé besi ponta bat kane. Sémpé. Baideu, lagi aso? I dal basinam sokkémsiné angupé bidang na idokké 1000 ko bidak biga dal basinamdém. Hello guys, ajjoukolou no ngok videodém kanggélam kinka amílo, bujika amílo, odokké suk sílok videodé iddobong. Odokké next videodok légangé please mane ekdom channeldém subscribe la létok. Odopak mane next kangkupénam légangé ngok channeldém subscribe la létok. Odokké hei chancote ludung mane ngok jitu mane film ako ajjoukolou mane, cinema alo mane part ako latungai. Odokké éd cinemadésin mane release iyépé idé 10 Januarydo. Gotike édémpak kanam légangé appíng ajul duto gémna ngok kumpas. Sa Mising régam ngo Ronuj Doley bí odokké ngok videodé iddobong. Sa Mising régam uroi.